Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 15, 2025, Zarhte ni zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Falam do awknak ah ralhrang in vanzam cithum an hmang. Ralhrang in milai covo ṭum 64 an siatsuah. Ralhrang 27 thianfai in ralthuam tampi laksak ngah. WFP in Myanmar ram i bomnak an pekmi an colhsan. US lut theinak an phih tummi ah Myanmar ram an tel ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam do awknak ah ralhrang in vanzam cithum an hmang. Chin ramkulh Falam khuapi lak do awknak ah ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi an sunlonak dingah raldonak vanzam cithum hmangin nasa deuh in bom an thlak. Asinain Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap lam cu dungsip men an tum lo i, rapthlak sawn in Falam khuapi lak do awknak an fehpi ruangah tlangpar i ummi ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 268 battalion headquarter pi kiang i kaking kem pawl khal an la zo. Ralhrang kempi la thei dingin a tam sawn cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an a thluh zo tiah The Chinland Information cun an tarlang. Cuvekin Falam le Kali lamzin karlak i um Falam thawn peng hnih tluk i hlatnak C.Zamual khua cu March ni 14 zanlam nai 3 tluk ah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat tiah hmunram umtu pawl cun an sim. Ralhmai thlang thuthang hrampi pakhat cun March ni 14 zanlam ah C.Zamual khua cu ralhrang kawngsil pawl in bom an thlak. Bom thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat tiah kan thei. Asinain mipi lam cu hriamhmang ah an um lo. C.Zamual khua i tualsung mipi umnak inn pali a siat tlunah inn pakhat cu a kang. Ni 27 November, 2024 kum lai khal ah C.Zamual khua cu Falam khuapi sung i hrambuntu Khalaya 268 battalion headquarter pi ihsin ralthuampi an rak kah ruangah kum upa minung pakhat le a fanu khal an rak thi dah zo tiah ralhmai thlang thuthang hrampi pakhat i a simmi cu Chin World Media in an tarlang. Ralhrang in milai covo ṭum 64 an siatsuah. Ralhrang kawngsil pawl in a liamcia February thlakhat sung lawngah milai covo ṭum 64 an siatsuah tiah National Unity Government, NUG, milai covo hmunpi pawl cun thusuahnak an tuah. Ralhrang kawngsil pawl in tum hrim rori in milai covo an siatsuahmi ṭum 64 sungah dik lo zetin tualsung mipi an thahmi minung 115 an tel i, dik lo zetin nunau sualpinak, hnaṭuantu pawl i covo ngah theinak hrang lamzin phihsaknak, dik lo zetin tualsung mipi par i thuṭhensaknak, dam buarternak thawn tualsung mipi pawl i hmailam ruahsanmi phihsaknak, tualsung mipi pawl i zalennak khamsaknak, zalen zet i biaknak lam fehpi thei lonak, kum kim hrih lo tualsung nauhak, lo thei lo i ralhrang hna ṭuanternak, zoh mawi lo zetin tualsung mipi hremnak, tuamhlawmawknak sivai ngah theinak ding hrang i lamzin khamsaknak, zalen zet i lamzin luhsuah thei lonak, biaknak lam i hmanmi inn le lo siatsuahnak, tualsung mipi pawl ningṭih ding i ṭihternak, dik lo zet i tualsung mipi kaihnak, lo thei lo i tualsung mipi hnaṭuan fialternak, tualsung mipi neihmi thilri siatsuahnak le lamzin phunphun hmangin milai covo an buartermi pawl cu mit rori hmuh thei dingin a um. Ralhrang kawngsil pawl in tum hrim rori in milai covo an siatsuahnak a tam bik hmunram tla cu Sagaing ramṭhen sungah a si i, a pahnihnak ah Mandalay ramṭhen le a pathumnak ah Magway ramṭhen sungah a si. Ralhrang kawngsil pawl hin a liamcia February thlakhat sung lawngah Sagaing ramṭhen sungah ralkahnak vanzam thawn ṭum 68 tlun bom an thlak i, cuih tlunah ralkahnak vanzam thawn bom an thlakmi sungah biaknak lam i hmanmi inn le lo le harhdamnak hrang i hmanmi inn le lo a siat tam bik i, a hleice in Sagaing ramṭhen sungah a tam bik, a pahnihnak ah Mandalay ramṭhen le a pathumnak ah Magway ramṭhen sungah a si. Cuvekin ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah a liamcia February thlakhat sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 142 an thi i, cuih sungah kum 18 hnuai minung 22, kum 18 tlun minung 61 le bom thlaknak ruang i taksa ṭhek darh aw thluh nunau mipa an si ti theih lomi minung 59 an um. A tlun i kan tarlangmi pawl hi thuthang a dikmi le kanmah rori zingzoinak kan tuahmi a si. Hminsinnak kan tuahmi sungah nunnak liamtu kan tarlang ngah lomi hrekkhat khal a um thei ruangah a tlun ih kan tarlangmi hnakin ralhrang kawngsil pawl ih bom thlaknak ruangah nunnak liamtu khal an tam sawn thei, tiah National Unity Government, NUG, milai covo hmunpi pawl cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang 27 thianfai in ralthuam tampi laksak ngah. Shan ramkulh le Karenni ramkulh daiawknak Mube khuapi lamah thazaang mipum tawl le seng ih hmunram nortu ralhrang pawl cu kan ih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin kan rak do ih cumi ah ralhrang minung 15 kan thianfai thei ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun kua le cerek tampi kan laksak thei tlunah ralhrang pawl khal kan dawi thluh thei a si, tiah KNDF lam cun March 15 sunah official zetin thusuahnak an tuah. Urban Revolutionary Front, URF, ih Ku Ṭhet cun a liamcia March 13 sunah kan ih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in drone, bom le meithal thawn ralhrang davawknak kan rak fehpi. March 14 sun cu nikhat sung kap hnih karlak ah davawknak a rapthlak. Davawknak kan fehpi hnuah kan rak sun zomi Mube ih hmunram pakhat kan la thei sal. A tlun ih ralhrang davawknak kan fehpimi ah KNDF Brigade 3 ihsin ralkap minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe. Mube davawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun turnei bom an hman tlunah ralkahnak vanzam thawn bom an thlakmi ah Mube khuapi sung ih um tualsung mipi umnak inn 15 khal vutcam ah a cang thluh, tiah URF ih Ku Ṭhet cun a sim. Ralhrang kawngsil pawl hin leitlun rampi neihmi dan le dum pahbal in turnei bom pawl hmangin nasa tukin an cangvai. Tufangah Mube kiangkap ih um tualsung mipi pawl khal a him ding ti an ruahnak hmunram ah an tlan thluh. Ralhrang pawl hin ziangtik lai caan khal ih bom an thlak thei ringring ruangah beunak hawl ih raltlantu pawl hnen khalah ralrinnak kan pe a si, tiah KNDF Central ih thuthang suahnak hmunpi lam cun an sim. Cuvekin Kayin ramkulh, Thai le Myanmar ramri pehtlaih awknak ih um ralhrang kawngsil pawl ih Pulu Tu kem cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an la thei ih kem lak davawknak sungah ralhrang minung 12 an thi ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah, tiah KNU Central lam cun March 15 sunah official zetin thusuahnak an tuah. KNU thuthang suahnak hmunpi lam cun March 14 sunah KNU kilbetnak hmunram Hlaibuai peng sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih khalai ah 31, puai 1248, Pulu Tu kem cu KNLA Brigade 7, KNDO le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin felfai tein an la thei. A tlun ih kem lak kahdohnak sungah ralhrang minung 12 an thianfai ih ralhrang minung 11 pawl cu Thailand ram lamah an tlansuak tiah kan thei. Thailand ram ih tlansuaktu ralhrang minung 11 sungah minung pali pawl cu nasa zetin hriamhma an ngah. Hi ralhrang tlansuaktu pawl cun kut vawrbom le meithal zun hnih an kengtel. Cuvekin ralhrang kawngsil pawl ih Pulu Tu kem lak davawknak sungah KNLA lam ihsin minung paruk in hriamhma an ngah ih minung pathum in ram le miphun hrangah an nunnak an pe a si, tiah KNU thuthang suahnak hmunpi lam cun an phuang. WFP in Myanmar ram ih bomnak an pekmi colhsan. Sumpai budget daihdan awk nawn lo ruangah Yakhai ramkulh sung ih tualsung mipi minung ting hra telin Myanmar ram sung ih harsatnak tong hleice minung ting hra pawl hrangah minung nunnak ruat ih bomsannak kan pekmi kan colhsan ding a si, tiah leitlun ei in petu pawlkom WFP cun March 14 sunah thusuahnak an tuah. Myanmar ram sung ih buainak le davawknak, mai inn le lo suahsan ih ral a tlantu pawl hnen ih bomsannak kan pek ṭheumi pawl cu tuihlan hnakin minung an pun tuk ruangah minung nunnak ruat ih bomsannak kan pek ṭheumi pawl cu kan neihmi sumpai budget ih a daih nawn lo ruangah tuvek ih kan colhsanmi a si. WFP ih Myanmar ram thawn pehpar aw ih hnaṭuantu palai Michael Dunford cun, Tuvekin bomsannak kan colhsan ruangah nun khuasuaknak ding hrangih harsatnak tongtu pawl hrangah WFP bomsannak pekmi pakhat lawng ring ih nung khuasuak theitu Myanmar ram sung ih harsa hleice pawl hrangah cun nasa zetin harsatnak an tong sinsin ding. Kan ih WFP dinhmun in Myanmar ram sung ih um harsa hleice pawl hrangah minung nunnak ruatin bomsannak kan pe vivo ding ti thusuahnak kan tuahmi cu pehzom in bomsannak pek kan tum vivo nain lo thei lo ih bom ṭulmi pawl hnen ih pek dingmi tangka kan neih nawn lo ruangah kekar thei nawn loin kan colhsan tummi a si. Khuitawk hmanh i bomsannak kan ngah thei lo a si ahcun a si lo bikin kum 5 hnuai nauhak, nunau naupai, pawfawp lai nauhak le rualban lo Myanmar ram sung i tualsung mipi minung 35,000 pawl hnenah cun pehzom in bomsannak pek kan tum, tiah Michael Dunford cun a sim. Cuvekin bomsannak kan pekmi kan colhsan ruangah WFP bomsannak ring i nung khuasuak theitu Muslim telin Yakhai ramkulh sung i harsatnak tongtu tualsung mipi minung 100,000 tlun pawl in harsatnak an tong vivo thei. Tui 2025 kum sungah Myanmar ram sung i um harsa hleice pawl hnen i bomsannak kan pek theinak dingah America dollar 6,000,000 cu poi hruak in kan ṭul a si. Tufangah Myanmar ram sung i buainak le davawknak cu tuihlannak i a sosam vivo ruangah a hleice in harsatnak tongtu pawl in bomnak an ngah theinak dingah leitlun rampi pawl dinhmun in sum hrampi in hawlsak dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh. Cuvekin leitlun rampi cang pawl dinhmun in Myanmar ram sung i ummi harsa hleice pawl hngilhsan men loin nan ti thei deuh i bomnak pe ding khalin forhfialnak kan lo nei duh. Hminsinnak kan tuahmi vek a si ahcun lo thei lo i bomsannak pek ṭulmi Myanmar ram sungah mipi 15,000,000 tlun an um i tui 2025 kum ahcun lo thei lo i bomnak pek ṭulmi mipi 13,000,000 tluk an pung. Cuih sungah tualsung mipi minung 2,000,000 tlun pawl in hramthawk ei in lamah harsatnak an tong i bomsannak lawng ring i umtu innsang hrekkhat pawl cun an neihsiah khal zuar thluh in nitin khua an sa i cuih an neihsiah a cem thluh tikah leiba vantawng thawn an um, tiah leitlun ei in peknak hmunpi WFP cun an report mi sungah an tarlang. US luhtheinak an phih tummi ah Myanmar ram a tel. America President Donald Trump cun ni hmaisa bik President a ṭuan thawk ṭum ah leitlun rampi pawl hnenah siahlak tamnak le sumpai leilonnak, lamzin phihsaknak pawl a rat tuah i tu ahcun cu hnak i luarkai sawn in biakhiahnak thar tuah dingin tumtahnak a nei i cumi tla cu leitlun ram 43 i ummi mipi pawl dinhmun in America ram luhtheinak biakhiah tuah dingin hmalaknak an nei rero zo, tiah Reuters thuthang cun an phuang. America acozah sung i ṭuanvo neitu le kilhimnak lam hnaṭuantu pawl i hminsinnak an tuahmi sungah America ram lut thei lo rori ding i an tuahmi a sen i langmi sungah ram 11 an tel i cu pawl tla cu Afghanistan, Bhutan, Cuba, Iran, Libya, North Korea, Somalia, Sudan, Syria, Venezuela le Yemen ram pawl an si. Cuvekin khualtlawngtu zaten an phihsak thluhmi si loin biakhiah nei i an tuahsakmi ah leitlun ram 10 pawl cu a aihre hminsinnak an tuahsak. Hi biakhiahnak an tuahsakmi pawl tla cu leitlun i milian langsar company picang neitu pawl lawng America ram ah an lut thei ding i immigration visa le khualtlawn theinak visa a neitu pawl cu biakhiahnak tuahsak in America ram ah harsa zetin an lut thei ding. Hi ram mipi pawl cun America ram sung luh theinak ding hrangah anmah mibulpak rori in interview an tuah ding. Cuih ram pawl tla cu Belarus, Eritrea, Haiti, Laos, Myanmar, Pakistan, Russia, Sierra Leone, South Sudan, Turkmenistan ram pawl an si. Hi hminsinnak an tuahmi pawl tla cu kan dungzarh sungah America ramdang pehtlaihnak hmunpi pawl i an tuahmi a si i, inn rangpi sung i a thlen hnu ahcun thil ziangkim a her danglam aw thei, tiah kilhimnak ruahrawng i hmin langter duh lo America acozah sung i officer pakhat cun a sim. Hi thu ah ram khat le ram khat pehtlaihawknak embassy, ramdang pehtlaihawknak thu i hnaṭuantu sung i ṭuanvo neitu, a dang department le thlingthlaknak hnaṭuantu agency i ṭuanvo neitu, rampi hrang i thil tawlrel theitu pawl cun a tlun i thusuahmi thu ah fumfe zet i ruahtlang sal a ṭul tiah an sim tiin AP thuthang in an tarlang. Donald Trump tla cu a liamcia January ni 20 sun i President a ṭuan hnu in dan lo i cangvainak tuahtu, theihpinak zianghman nei lotu pawl cu an ram sungin a dawi lo thluh i an ram sung i immigration dan le dun khal tampi a thleng danglam tlunah kilhimnak thu thawn pehpar aw in amah khan a um lomi ram hnen khalah nasa tukin hliakhlainak a tuah tiah The New York Times thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.